Hello, babe ma bolok, aro ekkan ekdom nuo dol video loi ecchong toma idu. Ecche dinno tumi ekkena gurine guess guri so, ecche dinno hi din. Ecche olode 28 April. Mane ejette helle 29 April olode Golden Jubilee. CADC-r, Chakma Autonomous District Council 50 bojor puribatte jatte ejette helle. Te senotte mui ecche Borapansury-tun ecchonge tomare ei Golden Jubilee-r celebration goda preparation hoite goda degebatte. Te senotte ecche tomare goda video ganot degembe olode Golden Jubilee-r hi hi program age, hi hi program-no soler sini goda degembe. Te ekkunu mui agonge olode helipad-ot, ei Golden Jubilee celebration olode helipad-ot obatte jatte, Kamalanagar-or helipad-ot. Te ei poredi tomare emon dhoronor jinis degem hobar moto no obo, hitte 50 bojor puri jatte, Chakma Autonomous District Council 50 bojor puri jatte ejette helle. Hodok dol gurine sajeyon, mui nijeyo mane hiyom hoi no janongotte, hengurine toma idu degem, mui henguri dol gurine degem, eto gurine hoi no janongotte. Jai hok, jittur parong dol gurine degebar chesta gorim. Tumiyo ei video-bot continue gurine thago sale. Ecche more mui nije, ecche more mui hottoman lucky, muiyo udicho no pangor. Hitte hono hissu ekkan plan no elode ecche idu ebar. Mane 28 tarigot ei Golden Jubilee celebration sebar hono hissu udicho no elode. Te ecche hiyom hene hene epeyong mor bhagyo, mane hiyom, tomaro bhagyo mui tomare iyen dege parongor, te moro bhagyo muiyo nije se parongor, te tomareyo degebar sujukko pelung mui. Te hanokkon poredi tomare bidiredi jene je goda hi hi, hi hi goda ye ready gotton hellettei, siniyo tomare degem. Hintu tumi bana ei video-bot continue thago, bekkani se peba ecche. Ama sitten da dole sa oi suko. Asena je tongol la ujum obo. De nao babi. Ei video-bo huttur lamba obo mui nijeyo hobor no pangor. Jai hok, jittur odo sat, judi bej lamba ole malena tomare hotta hotta gurinei degembe ai. Ecche huttun hudu jar mui nijeyo hobor no pangor ei video-bo. Mane hiyom ete Osim dadai pange ijebe. Te ecche tar bohut support pelung. Ecche Chakma Mohila Samitir president-ottun mane hiyom ecche je Golden Jubilee obatte jar ejette helle. Seno bebare ami hiju mane hiyom tattun ekkena brief gurinei, badi gurinei mane hobor pebar chesta guribong. Te tumi tar nije ta muottun tomare sale sunong ebarot. Tar gunor gunor hodani sunebar agedi mui bekkunottun ekkan map sem. Mottun olode ekkan hono hiyom gom camera-yo nei, DSLR camera-yo nei, hono ekkan GoPro camera-yo nei. Just bana ekkan simple phone-ottun record gorong. Te hono hissu mic-o nei. Hoito ekka ekka background-e hiyom sound-aniyo ei pare. Senotte ekkena doi gurinei map sang. Juju patturu turu bekkunore, mo nangan Monika Chakma, mui olonge Chakma Mohila Samiti president. Te ecche amar decoration soler helle Golden Jubilee palebatte. Senotte ecche amar ma bonun jage ja ham bol dibatte iyot podonni. Senotte helle amar CMS-ottun ekko dibe program age. Ami helle se program-an degebong, ittur hone mo hodan badi uri thum gurilung, bekkunore patturu turu dilung. To mane hiyom tomare CMS-or president-or tar gunor gunor hodani sunelung. Te aro je tara somajje CMS-or, te tarattun ekkan den mane hiyom mui hoda pijor gorim, tar mane hiyom president-or olode advisor ai. Te aboda gurine enanyo doronor manjo mujongot hoda honagi. First time mane hiyom ekkena ekkena girgirangor obo sang, hoito ekka bul oi pare hoda batani, ekkena doi gurine senotte ekkena map sang. Mane hi hom, Golden Celebration-or je se ekkuno decoration soler, mane hi hom, hottoman tumi excited, ei hi hom, hottoman tomar mane hi hom monani huji oye, sen ekkena doi gurine mor subscriber-une, mo viewers-unore ekkena sunebar sang mui tomattun. Excited hottoman oye, ole do degebar nei, hujiye pelang beburi loi ami. Edok bojor porendi amar Golden Jubilee hono lagot no pai, ek polla ebode jebogoi. Hono se porendi ami aro Golden Jubilee lagot no pebong ar. Senotte ami bhaggoban, ami je Golden Jubilee lagot per, participate gurilli, ham gurilli, bekkunore welcome. Thank you, I thank you, madam. Te ei Golden Jubilee celebration-otte mane hi hom nanan jagattun participate guribatte ecchon. Thik senanye doronor guri igun olode Bajei Talang tuttun ecchon de, tara olode hintu Chakma noi, tara olode Bru. Tarattun mane hi hom ekkena di ekkan gunor gunor hoda sunim, sunong tomare. Te tara hon hodokkani naj mane hi hom dibak, degebak, tara seni tara muttun sunim tomare. Oi, oi. Ini o CADC celebration. Golden Jubilee o basai tang tun ching sa ye. Deke item to ne mani ke chung siri mo de ti ye. Ta o boro jaga o. Item to ne mani ke chung pho Bru. Thuk tisku chung phailaiye tongo, sahne mani khe, Bru ni samung, chini Bru culture abdekhe sapno mani khe, bo Golden Jubilee celebration, CADC Kamalanagar, abdekhe helipad jaga o, abdekhe jugaliye phailaibo, chung phono bet thakhe khakchang o, khusi khe no ma tongo. Ekkuno 7-ta, sare 7-ta moto bajale, te ami ekkuno gorot ecche oi. Te ecche video bo iyot thum guri dim. Ar video bo thum guri dibar agedi toma idu ekkan den hoda hobar sang doi gurinei. Te ecche je mane hi hom tumi do mo video ganot dekke obol osimore, tare mui dada honge ai, ene ole hudu mudi hutto nai hi oi sen hobor no pang jat gurinei senotte mui tare dada hong. Te ecche hiju na hiju mane hi hom tare yo credit dibar sang mui, ecche video bananat. Hittei te judi mane hi hom more dagi nejene neje help no gottogoi, mane hi hom manuchun judi sine no didogoi, mui hobor no pelungun hi hubo honna senotte. Mui tare yo ektal gurinei mane hi hom thank you hobar sang ei video ganot. Te aro je mohila somitir president aro tar somajje agon, sigunore yo ektal ektal gurinei mane hi hom mui ei video ganot thank you hobar sang. Judi sele male ne tomare, tumi judi ei video bo judi sele male ne mui ei video ganot tomare ektal ektal gurinei thank you hongotte ai. Te video bo bej lamba suguro no gurinei, te mui do harai video gani share guri do, iye guri do, singuri nei no hong. Te ecche toma idu diya juro hojoli gorong. Ei video bo je jittur pare WhatsApp-e, WhatsApp-e, Facebook-e, Facebook-e goda share guri do. Hittei jibonot ami ei Golden Jubilee celebration o lagot do no pei. Te bobissote di lagot do no pebong. Te senotte mui tomattun hoda, te senotte mui tomattun hojoli gorim. Ei video bo jittur pare, pittimit jidukko Chakma agon, sigune bekkune se pan para gurinei senotte ei video bo ekka jittur pare doi gurinei share guri do. Bohut bohut huji om sokkene. Ittu doge one video bo iyot thum guri dim. Aro helle 29 tarigot jittur pare jadi gurine video gani upload guribar chesta gorim. Te ittu doge one iyot thum guri dim bhai, pattur huttur. Awada gurine mane hi hom, mui tar biggest fan. Sorop Chakma, mor mujungedi, hi hom, mor jibonot o mane hi hom lagattu ar hi hom aja no elo de, ecche je etto man huji mui hoi no parongor. Tare je lagot toyong, Sorop Chakmare. Te tara olode Palenosorattun, mane tara olode dhan hoja jode aitun. Dhan habi, oh, sorry. Dhan habaye group o tara. Te ene do tara mane yom, eyot participate gocchon di ei bor sobabot. Te igun olode aro mor bile subscriber, mui do hobor no pang tara hone to horong ai. Jai hok, ektal ektal thank you tomaidu. Mane mor video gani se do dega jai, te mor channel subscribe guri do dega jai.